Al sutra laikula maikisna, mihta malki sin bipitka priska, wel ani ani wina wan walisma, wan tiarika, wan almuka, wan wahmika nani sutra, mihta malki sin bipitka priska. Yang sna pamnika waikna DJ Bondy, pues na medioka na kaisa want sna baha blika na lawan tana dukiara, Dia Mai Munriki, wan wahmika Jimmy Bais Coban aiwani wan kisa, wali kaikpi. Naha pas piska na aisaia want sa baha balika mani nani lui na, day nani lui na, wik nani lui ba. Dahra walaras kari wisa ke diara ai luki karam ba, ninira turi aisi karam ba. Baha ba yawan luki kaikbia kaka naha na kunin apia sa. Muskitia bilara ani anira wama, Muskitia aiska, Brus, Ahuas, Puerto Lempira, Kauhkira baha nani sonikara wama kaka trinsar sma kaka. Baku mai kaikisa, baku mai lukisa. Turi aihka mai wiras kabia sin, mai kaikisa como que diara kum man ba rang kum sma, mistik kum sma, o twaku dadira kum karam baku mai kaikisa. Sip sa, o sip sma naha videoka kaikisma nara lukaia ke yang ba mistik aisisna, pero apia. Yang sin kaikri bara sa. Yang uplara diara munras. Puesto nani kumkum ra wari bara sa ke, como que yang uplara diara uplika ai kaiki ba, o ai luki bara turi saura wiri kan baku ai kaikan. Bara man bara luki ke upla ba man nit apia sma turi wihki wima kat bara ke ai dahra walbia ke man saura lukisma. Solo kaikisma wal man sin baha ba, that's it, suficiente. Wel, lawanka pali na uba pain sa, laikula blikisna wan wahmika nani bara sa Kalpu sonika, Inlaya sonikara. Baha nani uplika sutra laikula blikisna Kruta, Benk, Klupki, wel mihta malki sin bipitka priska, wel naku tani Kauhkira saitra balma kaka sin laikula bris Taili Bila, Wasita, Kauhki, Kokotakra, Kiankan, Alabar, Dapat, Kokal, laikula bris. Prumnira sin laikula blikisna. Wali kaikpi. Baha wina diara wala kum aisaia want sna ba, tal vez man ba proyecto brisma bidikam ra. Pero maiam nina bliki wihki puesto kum ra takaski ke man nu sma ba mahka daukaia luki, wel man Dawan karnika ra buma. Baku kan taim wel man dukiam daukisma ba pain kan taim. Upla wala bara sa, wahma, almuk, tiara nani ba kat sin. Wel mahka wan tumisa. Wel want sa ke witin baku kama, kaisni baku kama. O sea, kaisni ba, man bukit kum bilara mangki swis, yumhpa o cuatro kum mangks. Bara man kaikma kum ba taki waia lukan taim, wala ba bila aubia lahbi swis. Bara yawan ba Miskitu ba asla kaia sa, au Miskitu rasika ba rasa kum pain sa. Yang saura aihka wimna apia, pero wel diara nani kumi kumi lan takan ba, uba pali pain apia sa. Bara bahara man luki kaiks, yawan ba chins takaia sa, yawan ba kau unido kaia sa. Baha wina diara wala kum aisaia want sna ba ke yawan wan rasika bila bara upla empresario tara tara apu. Wel, yawan ba trai kaikaia sa pawanka ba dukiara. Yawan ba nahara pawaia sa. Sometimes mistik taki alcalde nani, diputado nani bila aiwaksa. Pero baha aika diara mai takbia apia. Nahara paus. Kul dims. Man kul dimuma kaka upla kumi sin manra bal mai sakbia apia. Anira wark takisma ba win. Man diara kum lan takaia sma, lan apia sma sa. Kul dimaia wirika sip apia mai munan sa kaka wel diara kum man lan takram kaia sa. Wel, Muskitia bilara upla manas bara sa, upla diara papaskra nani bara sa, lawana aiwana laik uplika nani sin bara sa. Wel, yawan wan rasika ba sika es como un diamante en bruto. O sea, que baha ba wark takaia nit sa. Pawanka kum takbia want sa kaka yawan wan lal ba, wan lukanka ba chins muni, wel, baha ba wan taura mahka impakan kaia sa. Bara baha mita sin tumra nani ba sin uba ailal pali takisa. Dia Mai Munriki wisa lawanka na win. Bara man luki kaiks, naha lawanka na walaia lukma kaka naha descripciónka nara sisuna para que wihki man walma. Man luki kaiks. Bara uba pali pain sa. Tingki wisna al pai munisma ba dukiara, kau man suscribir takras ma sa kaka wira pali suscribir taks. Bara al sutra mihta malki sin bi, tingki tingki mai wisna comentariokam ba dukiara, compartir munisma ba dukiara, an kaikisma ba dukiara sin. Bara yang uba pali lilia sna, wan wahmika Jimmy Bais Coban ba Kalpu wina sa, wel, proyecto kum bukan sa witin ba, wel, lawana paskisa, naku lawanka sin an kristian lawanka sin paskisa. Bara Kalpu uplika sutra, laikula tara blikisna, creo que nawas tecnología tiempoka na mita creo que señal ba baha kat kangbisa kaia sa. Bara man baha bara luki kaiks. Tumpara. Upla ba siempre diara mai lukaisa. Man upla kupia laka daukma apia, siempre mai lukaisa. Pain daukma, saura daukma, siempre ninam aisaisa. Anira wama, trus pain kum dima, siempre ninam aisaisa. Naha lawanka nara aisaia want sa sin, wel, como tumra ba dukiara sin. Wel, yawan Miskitu rasika ba tumaia nit apu sa. Yawan ba habilidad nani ba uba pali brisa, Ispel man nani bilam kat kaka habilidades. Wel, uba pali lilia sna, plata kat kaiki balan ba dukiara, wel, invit mai munisna, wan videoka walara man pendiente kaia want ma sa kaka, wel, suscribir taks ba wina, campana kum ba activar muns, like kum yas y compartir muns pamnika nani. Al sutra, mihta malki sin bipitka priska, yang sna pamnika waikna, DJ Bondy. Hasta la vista.